ལེ། དེ་ནས་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཁོང་གི་ཕ་མ་གཉིས་ཀ་ལྷན་རྒྱས། གཉེན་དྲུང་ལྷན་རྒྱས། ཡ་ལེ་དེ་ནས་ཚོགས་པ་ང་དང་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་གཤམ་ཕྱོགས་སི་ཝའིས་པྲེ་ཛི་ཌེནྚ་གཉིས་གཙོས་པའི་དེ་ནས་ལས་བྱེད་པ་ལྷན་རྒྱས། ལ་གཤམ་ཕྱོགས་སི་ཡུལ་ཁག་སོ་སོའི། ད་ཅི་ནས་ལ་གཤམ་ཕྱོགས་སི་འགོ་བའི་དེ་ནས་པྲེ་ཛི་ཌེནྚ་གཙོས་པའི་ཡུལ་ཁག་སོ་སོའི་འགོ་པ་ལྷན་རྒྱས། ཇེ་སི་ལྷན་རྒྱས། གཉེན་དྲུང་ལྷན་རྒྱས། དེ་མིན་པའི་དེ་སློབ་གྲྭ་ཁང་སོ་སོའི་དགེ་རྒན་དང་དེ་ངེད་ཅག་སློབ་ཕྲུག་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ། དེ་ནས་དེ་རིང་ལ་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་གཤམ་ཕྱོགས་སི་ཕྱོགས་ན་དེ་ང་དང་ནོ་མོ་ལེ་རིག་འཛིན་དབང་མོ་UPSC དེ་ནས་ཨེག་ཛམ་མཐར་སྐྱེལ་སྐྱོད་དེ་དེ་ནས་ང་ཚོའི་ཁོང་རྩིས་པའི་ནང་ན་དེ་ནས་དེ་རིང་སོན་ཏེ་གྲ་སྒྲིག་ཅིག་མགུལ་དར་མགུལ་ཆ་སི་སྒྲིག་རིམ་ཅིག་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ང་ཚོས་བཅོས་སེ་ཡོད། སྐྱོད་པ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་རེ། ཨ་ཟུག་གོ། དེ་ནས་ཡོང་ང་ང་ཚོས་ཆེ་ཆེར་ཡར་རྒྱས་ཤིག་བཅོ་ཆ་ཡོད་པིན། བཅོ་ཡང་བཅོས་པིན། མི་མང་མ་མང་པོས་ང་ཚོའི་ཀ་འཛོམས་ཆ། ཉེ་འཁོར་རི་སློབ་གྲྭ་ཁང་ཚང་མའི་སློབ་ཕྲུག་ནང་སྒེར་ག་ནུ་ནང་ཨི་ཀ་འབོད་དེ་ཨི་ཀ་ཁྱོངས་སེ་དེ་ནས་ངེད་ཅག་འདོན་ཐང་གསོལ་ཇ་ཅི་ཚང་མའི་གྲ་སྒྲིག་དེ་ནས་ནོ་མོ་ལེ་ནང་དེ་ནས་ཁོ་མོ་ནང་དེ་ནས་ང་དང་ཚང་མའི་མགུལ་དར་མ་རེ་ཕུལ་ཆ་སི་ང་ཏེ་ང་ཅེ་ཚིར་ཁ་མ་ཆེན་མེ་ཡོད་པིན་པ། ཨིན་ནང་དེ་ནི་དེ་རིང་ང་དང་སྐྱབས་མགོན་ཆེ་ཚང་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་སྐུ་མདུན་དེ་ནི་ཨུར་ཙི་ཡ་ཕེབས་སེ་དེ་ནི་ཨ་རུ་ཡང་མ་ན་པོ་རོ་གྲམ་མ་མང་པེག་འདུག་སྐྱོད་པ་དེ་ནི་ང་དང་ཡུལ་ལི་དེ་ནི་འགོ་ཁྲིད་ལྷན་རྒྱས་མ་མང་མེ་ག་དེ་ནི་ཁོང་ཨ་ན་འགྲོ་ནི་ཁུ་ལ་ད་དེ་འདུག་སྐྱོད་པ་དེ་ཁོང་ཚང་མ་ཨི་ཀ་སྐྱོད་མ་ཐུབ་ སྐྱོད་ཐུབ་ཀ་ནུ་ནང་དེ་ནི་ད་ས་མ་མགྱོགས་སོ་ཨ་ཁར་ཡང་ཕེབས་དགོས་ཤ་སོང་ག་སོང་ན་དེ་འགྲིག་འགྲིག་བོ་མ་ཟུས་པེག་གི་ཚུལ་ལ་ང་ཅེ་བཅོས་ཟིན་སྐྱོད་པ་སང་ངས་མ་ན་མང་མེག་མ་ཞུ་ཨ། དེ་ནི་ཚང་མ་སང་སྔན་ལ་དེ་ང་ཅེ་ལ་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་སི་དབུ་སྐྱོང་གཞོན་པ་དེ་ཕུན་ཚོགས་དབང་ཕྱུག་སྐུ་མདུན་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལིན། དེ་ནི་ངེད་རང་ཨི་ཀ་སྐྱོད་དེ་དེ་ནི་ང་དང་ཨར་ཀ་སུའི་གསུང་བཤད་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ནི་ཉན་པོ་སོང་ད་ཅེ་དེ་ནི་ང་དང་ཨི་ཀ་དུས་ཚོད་མིན་ཁོང་འགོ་ཁྲིད་ལྷན་རྒྱས་དེ་ནི་ཨུར་ཙི་ཡ་ཕེབས་ཤ་སི་ཁོ་ཧི་ལིན་འདུག་སྐྱོད་པ་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ནི་ཉན་པོ་སོང་། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་དང་ཞིག་ལུས་ནས་སོ་ནོ་མོ་ལེ་རིག་འཛིན་དབང་མོ། དེ་ནས་ཁོང་ཡབ་ཡུམ། དེ་ནས་ཁོང་གཉེན་དྲུང་། དེ་ནས་ང་དང་འགོ་པ་ཚོགས་པའི་པར་ཏི་ཅན། དེ་ནས་ང་དེ་ནས་ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཤན་ཤ་ནི་ཚོགས་པའི་པར་ཏི་ཚོགས་དང་ཀུན་འདུན། དེ་ནས་ཡུལ་མི་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནས་སུ་ཀུལ་སྣ་ཚོགས་ནས་སྐྱོད་ཀྱང་ནི་སློབ་ཕྲུག་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནས་ད་ཚང་མ་འདི་ག་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་ང་ཚེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། དེ་དེ་རིང་ང་ཚེ་ད་ལྟ་ཨ་ཅོག་ཆོས་འཕེལ་ལི་མོལ་ཁན་ནང་བཞིན་ང་ཚེ་འདི་ག་རྒྱལ་རྒྱལ་སྐྱོད་ཅེས་དེ་བ་ད་ཨེ་ནོན་མེན་ནང་བཏང་སྟེ་ད་ཡུལ་པ་མ་ན་དང་པོ་ཤམ་དང་པོ་འདི་ག་སྐྱོད་ཅེས། དེ་ནས་སློབ་གྲྭ་ཁང་མང་པོ་སྐྱོད་ཅེས་སི་ང་ཚེ་འདི་ག་པོ་རོ་གྲམ་བཅོ་ཅེས་སི་དོན་དག་ནི་ཀུ་རི་ཅི་ཚང་མ་གྲ་སྒྲིག་བཅོས་སེ་ཨེ་ནོན་མེན་ནང་། ཁོང་བཅོས་ཟེར་ཏེ་ཚང་མ་དེ་ནི་ཨི་ནི་མ་རེ་སྟིང་མོ་ལ་དེ་རིང་ད་ས་ད་སེ་ཅིག་ལ་ཁོ་རང་སྐྱོད་དང་དེ་ནི་དེ་ག་ཁྱེད་ནི་ཨི་ཟུར་བི་ད་ས་ཁོང་མོལ་ཁན་ནང་ཟིན་ཨུར་ཙི་ཡ་དེ་པོ་རོ་གྲམ་ཚགས་སྐྱོད་དགོས་པ་ཚང་མ་དེ་ག་གོ་མིག་འདུག་ཟེར་པ་སང་ན་ང་ཅག་མ་ལ་པོ་རོ་གྲམ་ཀྲེམ་མང་པིག་ ཐོབ་ཆ་མི་ན། དེ་ནི་དོ་མིན་མང་ཆ་དེ་ཡང་ཡག་པོ་ཡག་ཡང་ཙང་ཙང་ནི་ནོ་མོ་ལེ་དེ་ཡག་ན་དེ་ཡོད་ཕི་ལ་ནོ་དེ་རིགས་དེ་ཡང་ནོ་མོ་ལེ་ཡང་འདུག་ཟེར་པ་སང་ན་དེ་རིང་བཅོ་ཆ་སོ་ཐག་ཆད། ཡོད་པ་སང་ན་དེ་དེ་རིང་ཁྱེད་ན་ད་སྟིང་འོ་ན་དེ་ནི་ང་དང་སོལ་ཇེ་ཡི་ཁོའི་གི་ཨ་ཟུག་སྐྱོད་དེ་ཡ་ལེ། ད་དེ་ན་ང་དང་མ་སང་ཁག་ཅན་མོ་ད་དེ་བོ་ཡུག་པོ་ཞིག་ཁག་ཅན་ཚོར་ལ་དེ་ནི་ང་དང་གཤམ་ཕྱོགས་ལ་དེ་ནི་ང་དང་གཤམ་ནང་པའི་ན་གོ་མ་ད་ང་དང་གཤམ་ནང་པོ་ཡ་ཡོག་གི་ཆ་ནི་ཡ་མ་ང་ཅན་ཐེ་རུག་པའི་ང་དང་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལོག་མ་ལ་གཤམ་ནང་མ་ལ་རྒྱལ་ལ་རྒྱལ་ལ་ང་དང་དཔོན་པོ་ཕིག་ཚང་ལོག་དེ་དེ་སྟིང་དུ་ན་ང་དང་བར་ཆེ་ཁྱེད་ལ་མ་ལ་ཉམས་ཆག་ཏུ་ཞུ་སོང་། དེ་ནས་ད་ས་ཁྱེད་ནས་ད་མ་ན་ད་ས་གོ་མ་རང་ག་UPSC ན་བུ་མོ་ཐམས་ཅད་ཚོགས་ཀྱང་ང་དང་གཤམ་ན་གོ་མ་རང་ཡིན་ནོག་ཚང་མ་ཆགས་པ། དབུ་འཛིན་ནང་ལས་བྱེད་པ་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནས་ངའི་ཐུབ་པ་ཡུལ་ཁག་སོ་སོའི་འགོ་པ་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནས་ཨ་མ་ཚོགས་པའི་བ་ཅིག་ནི་ཚེ་རིང་མཚོ་མོ་ལེ་དང་ཨ་མ་ཚོགས་པའི་མེམ་བར་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནས་ཌིག་རི་ཀོ་ལེཇ་གི་པྲིན་སི་པལ་གཙོས་པའི་དགེ་རྒན་ལྷན་རྒྱས་དང་། དེ་ནས་ངའི་བྱས་པའི་སློབ་ཕྲུག་ཚང་མ། དེ་ནས་དེ་རིང་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཀྱི་ཞག་ཅིག་ང་ཚོར་ར་རག་ཅེས་ཞུ་ན། དེ་ང་དང་གཤམ་ཡིན་ན། ག་ཟུག་ང་དང་ལ་དྭགས་ཀུན་ཁ་ན་ང་དང་ཐུར་ལ་ང་དང་ས་ན་ཟླ་ཚུགས་པ་དེ་ག་ན་ང་དང་ཧེ་ན་ཚུགས་ཡིན་ཤེས་གོ་ཐོག་ས་ཚུགས་པ་ང་དང་སིབ་ཀྱང་ཚ་ཚུགས་པ་ང་དང་གཤམ་དེ་རུ་ཁྲོན་ལ་ སོང་པ་སང་གཤམ་མ། དེ་འདི་ང་སང་སྔན་ལ་དེ་རིང་ཞིག་ངོ་པ་ང་དང་ཚང་ཀུན་ཚོགས་ཤུང་དོན་ང་དང་གཤམ་མ་IAS དང་པོ། དེ་སྟིང་ན་ན་ནིང་། མདོ་མཁར་བ་ནོར་མཐར་ཕྱིན་ལེ། ང་དང་གཤམ་མ་ཡིན་པའི་འཇུག་སོང་པ་དེ་སྟིང་ན་ན་ནིང་ང་དང་སེ་མོ་ན་ཡང་ཁྱེད་ང་དང་གཟིམ་ཤང་ཡིན་ནོ་ནོ་ལེ་ནང་དེ་ཅོང་ཡིན་ནོ་ནོ་ལེ། ཟུང་ཁ་ནོ་མོ་ཉིས། ཏེ་ནེ་རིག་འཛིན་དབང་མོ་ལེ་ནང་། ཏེ་ནེ་ཧན་མི་ང་ཏང་ཧི་སབ་ཅོས་ཁྱོང་ན་ང་ཏང་གཤམ་མ་IAS ཨོ་ཕི་སར་ང་ཏང་ལྔ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཚང་མེ་ཏེ་མ་ཏང་ངན་སོང་དུས། ཏེ་ནེ་གཞུང་གི་ང་ཏང་ས་མོ་ལ་ར་ཏེ་ན་ཅོ་ཀུན་བཟང་ཆུང་ལེ་ཨིན་ན་ན་ནི་ང་ཏང་IAS ཨོ་ཕི་སར་ཉིས་ང་ཏང་གཤམ་མ་ང་ཏང་ལྡན་ཏེ་ཏེ་ག་ལོ་ཉེ་རང་མ་ང་ཏང་མ་ཐད་པའི་སྤེ་ར་ནོ། ཏེ་ནེ་སོ་དེ་ཅན་ཚོར་ར། ཉེ་རང་ཕྲུ་གུ་གུན་ལ་ཨ་བླུག་ཏེ་རེ་ཏོ་ཨིན་སི་པ་རེ་ཤན་ནེ་ཉེ་རང་ནོ་མོ་ལེ་ཀ་ནེ་ཉེ་རང་ཨིན་སི་པ་ཡར་ཆོས་ད་ཟུང་དག་ས་ཞལ་ཏ་མོལ་ཟ་ཆ་ཟུང་ཨིན་ན། ཏེ་ནེ་ང་ཏེ་ནེ་འགོ་པའི་ཨེ་སོ་སི་ཨེ་ཤན་ནི་པྲེ་ཛི་ཌེནྚ་ཏེ་ནེ་ངའི་ཐོག་པ་འགོ་པ་ལྷན་རྒྱས་སོ་སོ་སྟེ་གཤམ་མ་མི་མང་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནེ་ཉེ་རང་རིག་འཛིན་དབང་མོ་ལེ་ནང་ཕ་མ་ཉིས་ཀ་ བུང་བ་རིག་འཛིན་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། སོང་པ། ཏེ་ནེ་ང་དག་ས་ཁང་ལ་ཁོང་ཞུ་བ་རག་པིན་དུས་ཚོད་ཉུང་ཆ་ཆ་སོ་བཞག་སྟེ་ཞན། ཏེ་ནེ་ཡོན་ཏན་ནང་འབྲེལ་ཏེ་སྤེ་ར་ཁ་ཅིག་ཞུ་བོ་ཤ་རག་པིན་པ་ཨིན་ནང་། ཏེ་ང་ཏེ་ནའོ་ཞིན་ཏེ་ནེ་ཉེ་རང་སྤེ་ར་བཞག་སྟེ་ཡོང་ཆ་ཆ་ནེ་ནོ་ནོ་ནོ་མོ་ཉེ་རང་ཚང་མ་ཏེ་ཉེ་རང་ཨེམ་བོ་མ་ཐག་རིང་ང་བོ་ལ་ཛད། ཏེ་ནེ་ཉེ་རང་མི་གུར་ཆ་མེད་ཀྱག་ང་ཏང་བརྩོན་འགྲུས་ཟེར་མང་ཆ་མེ་ནད་ངེ་བསམ་པའི་ནང་ཁག་ཆ་ཆེད་དུ་ཤེས་རབ་པ་སང་། བརྩོན་འགྲུས་སུ་མང་ཁག་ཆ་ཆེད་དུ་སམ་ཏེ་ང་སམ་མ་རག་དང་སམ་མི་རང་ལེ་མོ་ལ་ཛད་ཆ་ཟུང་སོང་པ་སང་ཡང་སྐྱར་ཏེ་ནེ་ནོ་མོ་ལེ་ཡང་ཏེ་ནེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ནོ་མོ། ཏེ་ནེ་གོ་བ་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་གུ་ལར་ཨོ་བརྒྱ་ཛད་ཆ་ཞིག་ནོ་མོ་ལེ་ནང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཕ་མ་ལ་འགན་ཛད་ཆོག་ཡ་ལེ་ཡ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། གོ་བ་ཧང་ག་ཨ་ནི་ང་ ཡང་ཐུགས་རིག་ཏེ་གང་གི་ཡ་ཞིག་གི་ཡ་བེ་ཞབས་ལོང་ཆགས་ཚར་ཡུལ་ཟེར་ན་དེ་ནས། འདི་འདྲ་རང་ང་དང་ཤམ་མེ་མོ་ཚང་མེ་དེ་ཡ། ཧ་ལ་ཤ་ཞིག་ཞག་ཅིག་དེ་རིང་ཤར་རེ་ནོ། ནོ་མོ་ལེ་ཅབ་UPSC་ཀི་ལི་ཡར་སོང་ཟེར་ར་ན་ཉན་གོ། དེ་ནས་ཁོང་ཨ་བ་ལེ་ཨ་མ་ལེ་ཡ་ཀ་ན་ཡི་ལོག་ཟེར་རེ་ཚང་མེ་ཞལ་ལི་ཀ་ཧི་ལིང་ཤོར་འདུག་པིན། དེ་ནས་ཤམ་ན་ཡི་ལོག་ཟེར་ར་ན་ཉན་གོ་ཡ་ང་དང་ཚང་མ། སོ་དེ་ཉི་མེ་ཅ་ནི་ཉི་མེ་ལྷག་མེ་ཤར་ཆ་ཞིག་སྐྱིད་པོ་སོང་བསམ་ཚེ་ཐག་པོ་ཡོང་བ་རག་པིན། དེ་ན་ཞག་ཅིག་གཉིས་ཤིག་ཡ་དེ་ནས་ང་ན་ཨི་ཤི་བཀྲ་ཤིས། དེ་ནས་ང་དང་པར་ཙི་ཏེ་ནི་ཀ་ན་ནང་བ་ཞུས་སེ། དེ་ཁོང་ཁང་པ་མཇལ་ཏེ་མཇལ་དར་རེ་ཕུལ་པིན། མ་ན་ཡང་ཐེ་ཚོམ་རག་པིན་ཁོང་ཞག་ཧབ་ཏ་ཅིག་མེ་ནས་བཞུགས་ཉན་ཆ་མི་ནག་ཞུ་བ་ནང་མཉམ་པོ། དེ་ནས་ཤམ་མ་སྐྱོད་ཞུ་ཆ་སྤོ། དེ་རིན་པོ་ཆེ་སྐྱོད་ཆ་ནང་དེ་ཧི་ལིང་མང་པེག་འདུག་ཏ་མ་ནས་ཉན་ཆ་མི་ནག་བསམ་སེ་ལ་ཆགས་སེ་ཡོད་པིན་ཨིན་ནང་། དེ་ནས་ང་ཞེ་ཨི་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་སི་ཡོན་ཏན་ཚོགས་ཆུང་ངི་ཚོགས་གཙོ་ཀ་ཆོལ་ཏན་ཀྲོན་གྲུབ་བིས། མ་ན་ནོ་མོ་ལེ་ད་སྐྱོད་དེ་མེ་ནས་ཉན་ཆ་མི་ནག་ག་དུ་ཨང་ཐབས་ཤིག་ཡ་ཐལ་ཅི་སྐྱོད་གོ་ཤ་རག་ཇུན་ཅི་ཨུ་ཚུགས་ས་ལ་ཛས། དེ་ནས་ད་ཅི་ཅོན་ཛས་པ་དེ་རིང་ཞག་པོ་མེ་ནས་མི་ནག་དེ་རིང་ཞག་པོ་ང་དང་སློབ་གྲྭ་ཁང་ཚང་མ་ཡི་གེ་དིན་ཟེར་རེ་དང་ཁར་ཚན་ཛད། ང་སུ་མ་ན་སློབ་གྲྭ་ཁང་ག་རོ་ལ་ཡི་གེ་དིས་ཏེ་ཇུ་ཇུ་ཉེ་ཞ་ཚང་མའི་ཁྲུང་ཁྱོང་ང་ཛད་དགེ་རྒན་ཚང་མ་སྐྱོད་ད་ཛད། དེ་ནས་དེ་རིང་ང་ཞ་ཚང་མ་འོ་ལ་ཅིག་སྟན་ན་སྟན་རྒྱུ་གྱོད། དེ་སྟན་ཁན་ནི་ནུར་བི་ཀ་ན་དེ་ནས་མ་ཉུང་ཅིག་ཉེ་ཞ་ཁ་ད་ལམ་སྟོན་ཐོབ་བེད་ན་ཁྲུ་རྒྱ་ཐོག་ན་སྔར་ཆུ་ཙོགས་ཤིག་ལ་པེ་ཨང་ལུས་སེ་ཁོང་སང་མེ་ན་ཅོ་ཅ་སི་སྟོན་དུ་ཅོ་ཅ་སི་སྐབས་ཐོབ་ཆ་ནོག་ཞུས་པིན། ཨིན་ནང་ཧུན་མེད་ལ་ང་དང་ཨིས་ན་སྡུག་སྤོང་སྐྱོབ་སོག་པོ་ཆེ་ཁ་དེ་མདང་མཚན་ལ་ཆུ་ཊི་ཨེ་ནོན་སི་ཡོད་པ་སང་། སློབ་གྲྭ་ཁང་མང་པེག་སླེབས་མ་ཐུབ། དེ་ནས་དེ་དེ་ཡང་ནང་དེ་ནས་དེ་རིང་ཌིག་རི་ཀོ་ལེཇ་ནང་ཧ་ཡར་སེ་ཀན་ཌི་རི་ནང་བཞུགས་སེ་ཡིན་ཆ་འདུག་ཉེ་ཞ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། དེ་མེ་ནས་ང་དང་ཅབ་ཆུ་ཊི་སོང་སོག་ཟེར་ར་ནང་མཉམ་པོ་ཕྲུ་གུ་ནང་རིག་ས་ནོག་དགེ་རྒན་གུན་ནང་རིག་ས་ནོག་དེའུ་རིང་ས་མ་ཛད་ད་ཡི་ག་སྐྱོད་དེ་འདུག་ཞུགས་ས་ལས་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཆ་ཞུ། གཉིས་པ་ནི། དེ་ནས་མ་ན་ང་དང་ཞག་ཁ་ཅིག་ན་ཕ་ལ་ནམ་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་སི་ཨི་ཚོགས་པ་ཚུགས་ཏེ་ན་ཕ་ལ་ཡོན་ཏན་ནི་ཚིར་ཀ་མ་མོ་ཆེན་ཆེ་ནུག་ཅིག་ཅོ་བར་རྒྱལ་ཏ་ང་དང་ཤམ་པོ་ལ་རག་གང་མེད་ན་མིང་ཅན་ཨིན་པིན་པ་ཨིན་ནང་དག་ས་ཙ་པིག་ཅིག་དེ་ན་སྐྱོན་ལེབ་སེ་མེད་ན་སློབ་གྲྭ་ཁང་ན་ཕྲུ་གུ་ཚ་རེ་ནོག་ཕྲུ་གུ་ཡོང་ཁན་ཚང་མ་དེ་ནས་སྤྱོད་པ་ངན་པའི་ཕྱོགས་ལ་ཆེན་མོ་ཆ་ཆ་སི་ཉེན་ཁ་ཆེན་མོ་འདུག་ཞུ་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་ང་དང་ཚོགས་ཆུང་ཅིག་ང་ཅག་བཙུགས་པིན། ཀ་ཆོལ་ཏན་ཀྲོན་གྲུབ་པའི་དབུ་ཁྲིད་དེ་ནང་དེ་ཚོགས་ཆུང་པོ་དང་དེ་རིང་མཚན་ཉི་མ་མེད་པ་ཤ་མི་ཡུལ་ཡུལ་ལ་སོང་སེ་ཕ་མ་གུན་ལ་བསླབ་བྱ་སློབ་ཕྲུག་གུན་ལ་བསླབ་བྱ་དེ་ནེ་ཁ་སང་ཚང་ཚང་མ་ཨི་ཀ་ཞུས་སེ་དེ་ནེ་ཕྲུ་གུ་གུན་ལ་བསླབ་བྱ་ཕུལ་བྱ་སེ་སྒྲིག་ཁྲིམས་བཅོས་ནོག། དེ་སྒྲིག་ཁྲིམས་མི་ཁག་ཅིག་དེ་རིང་ཨིན་ན་བསམ་མེད་ན་ཅི་ཡ་ཞུ་ན་ནོ་མོ་ལེ་བདེན་པ་རང་དེ་ནེ་UPSC་ཟེར་ཁན་དག་ས་ང་དང་ཨེག་ཟམ་དང་10th་ཨེག་ཟམ་དང་གོ་ཚག་ཡོང་ན་མོ་ལེ་ན་དེ་ནེ་UPSC་གུན་མར་ཀ་ལ་ཞོ་འགྲོ་པ་ཨིན་ནང་བརྩོན་འགྲུས་ཞོ་ན་ཀ་ལ་ལང་རྒལ་ཐུབ་ཆ་རྒོལ་ཐུབ་ཆ་ཞིན་ཆ་འདུག། བརྩོན་འགྲུས་པོ་ཁ་ཚང་མ་སང་རྩ་ཆེན་ཡིན་ཆ་འདུག། དེ་ནེ་ང་དང་ང་ཁོ་དང་ང་ཞེ་ཕྲུ་གུ་རིག་པ་མེད་པ་ཟེར་འདུག། རིག་པའོ་བརྩོན་འགྲུས་ཅོས་སེ་རིག་པ་བད་ཉན་ཆ་ཞིན་ཆ་འདུག། ཉེ་རེ་དེ་ལ་ཆ་མ་མཛད་ང་མ་ན་ཚང་མ་སང་རྒྱབ་ན་ང་ཤེས་ས་མེད་ན་ཉན་ན་མེད་ན་ཟེར་ཁན་དུ་ཉན་ན་མེད་ན་ཤེས་ས་མེད་ན་བརྩོན་འགྲུས་ཟེར་ཁན་ནི་བད་པོ་ཧར་ཌ་ཝརཀ་ཟེར་ཁན་ནི་བད་པོ་ཁྱོང་ང་མཛད་དེ་ བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ན་ཀ་ཐུག་གང་། དེ་རིང་ང་ལོ་40་སོང་སེ་དགེ་རྒན་ནི་ལས་ཁུངས་ཡོན་ཏན་ལས་ཁུངས་སང་དགེ་རྒན་ནི་ལས་བྱོན་ཅི་སང་སོང་ག་ཐུག་ག་བརྩོན་འགྲུས་ཅོས་ཏེ་རིག་པ་མེད་ཟེར་ཁན་པོ་བ་ཧ་ན་ཨེགས་ཀིའུ་ཛི་ཡིན་ཆ་འདུག། བར་བར་ལ་ང་དག་ས་IAS་ཚང་མའི་ཚིར་ཅོ་རག་པིན། དེ་ནེ་ནོ་ནོ་མཐར་ཕྱིན་ལོ་མཁར་པ་ཡིན། དེ་ནེ་གཅིག་པ་ན་དང་པ་10་པ་12་པིག་ཚུགས་པ་ང་རང་ང་མཉམ་པོ་ཊི་ཅར་ཡི་ཚུལ་ལ་ང་ཁོ་སི་ཊུ་ཌེན་ཊི་ནི་ཟོག་ལ་ལུས་ཅང་ཁོ་རིག་པ་ཁོས་བར་བར་ཟེར་ཏེ་རིག་པ་འོ་ནིང་ཆོལ་ལ་རིག་པ་མེད་ཟེར་ཁན་ནི་བ་ཧ་ན་ཡིན་ཆ་འདུག། ག་འུ་ང་སྐྱེ་ད་ང་ཡུལ་སྐུལ་རྒྱ་ལེགས་མ་ཐོབ་ཟེར་ཁན་ནི་བ་ཧ་ན་ཡིན་ཆ་འདུག། ང་ཉལ་བ་ཅན་ཟེར་ཁན་པའང་བ་ཧ་ན་ཡིན་ཆ་འདུག། ཅི་ཚང་མ་དེ་བ་ཧ་ན་ཚང་མ་མེད་ཁན་ཆོ་ཅན་ལ་བརྩོན་འགྲུས་གཅིག་པོ་འདུག་ག། བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ན་ཉལ་བ་ཅན་ལ་སྐྱེ། ག་འུ་ང་སྐྱེ། སྐུལ་ལུགས་ཐུག་ཡང་སྐྱེ། ཅི་ཚང་མང་ཅང་ཁོ་རང་ཁྱལ་ལེབ་ཆ་ཡིན་ཆ་འདུག་མོ་ལེབ་པིན། དང་ཅི་རང་ས་ཅིན་ཀུ་མར་ཟེར་ང་དང་SDM་ཡོད་པིན། དེ་ཀ་ན་DC་ས་ཧེབ་འདུག། ཁོ་ན་ང་ཨི་ཀ་SDM་ཡོད་ཟེར་ན་བར་མར་མོ་འདུག། ཉེ་རང་IAS་ཅོས་སེ་ནོག། ཉེ་རང་ཨ་ཡུལ་ག་འུ་ཅི་ན་བཞུགས་སེ་ནོག། ཉེ་རང་གྲོང་པའི་ཧ་ལད་པོ་ཅི་ཡོད། ཁང་པའི་བེག་གྲོན་པོ་ཅི་ཡོད་ཟེར་ང་དྲིས་པིན། ང་ནི་མ་ན་སྐུལ་ཅིག་པྲའི་མ་རི་སྐུལ་ཅིག་ཡོད་པིན། ག་ན་ཊི་ཅར་པོ་མ་ན་ཟེ་ན་ང་ཞག་བཅུ་མེད་འདུག་ག་མེད་པིན། བཀའ་དྲིན་ཅན་སོང་ལོ། ང་ཧ་ལས་ཟེ་ན་ང་ཞག་བཅུ་མེད་མ་འདུག་ན་བཀའ་དྲིན་ཅན་ག་ཟུག་ག་སོང་ཟེར་པ། ཊི་ཅར་པོ་ང་སྐལ་ལེ་ཟེར་པིན། ཐུག་ས་ལོབ་ཧེ་ཟེར། དེ་ནེ་ང་ཊི་ཅར་ཅོ་ཅུག་པ་དང་གོ་ཆོད། དེ་ཀ་ན་རྒྱབ་པ་ཚུགས་པའི་སྐུལ་ཡིན་ནའང་ཊི་ཅར་མ་ན་འདུག་ག་མེད་པིན། ཉེ་ཟེ་སྐུལ་མུ་ད་ཡ་མཚན་འདུག། ཧ་ལས་སོ་འདུག། 10th ཨེག་ཟམ་ང་ཌིའུ་ཊི་ཡོད་པིན། ཁོ་ལྟ་ཡོང་། ལྟ་ཡོང་ཚེ་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ལོང་འདུག། ཇུ་ཇུ་ཡོང་ཆ་མེད། ང་ཞ་དེ་ཅི་ཊིང་ཅོ་ཅན་ཟེར་སོང་། ང་ཅི་ནི་འདོག་ཤ་ཅི་ཊིང་ཅོ་ཅན། མ་ན་མི་ནུ་བ་ལོ་མ་ན་ཉེ་རང་ཅིག་ཅིག་བིང་ན་མོལ་མ་ན་ཟེར་སོང་། ག་རུ་ས་ལྟ་ཚེ་ཅི་ཊིང་མི་ནུག་པིན། ཏུ་ཤ་ང་ཏང་ང་ཡོད་པིན། སོང་པ་དང་ཨེག་ཟམ་སྐུལ་དྲག་པོ་འདུག། ང་སྐུལ་ཁ་ཅི་ཡ་ཐིག་ཁྱེར་ཁོ་ཨེག་ཟམ་འདུལ་ས་ཁ་ཅི་ཡ། དེ་ང་ཞ་ནི་ང་ཅི་ཊིང་ཅོས་པིན། ཅུ་པེ་ན་ང་ཏེའོ་ཅོས་སེ་པཱས་ཅོས་སེ་དེ་སྟིང་ན་ང་ཨིན་ཇི་ནི་རིང་ཅོས་སེ་ན། དེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཏང་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ན་ཁོང་ང་སྤྱི་བའི་སྤྱི་བར་སུ་སྟངས་ཁུལ་བ་ལ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཞལ་འཛོམས་སྐྱོད་དེ། དེ་ཕེ་ཁེ་རེ་ནང་ང་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་སི་ཤམ་མི། ཨ་མ་ཚོགས་པའི་པར་སི་ཌེན་ཊི་ཚུལ་ལ། ཁོང་ཨ་མ་ཚང་མའི་ཚབ་ཞུས་སེ། དེ་ནེ་ནོ་མོ་རིག་འཛིན་དབང་མོ་ལེ་ནང་། ཁོང་ཡབ་ཡུམ་གཉིས་ཀ་ནང་། དེ་ནེ་གཞན་དྲུང་ལྷན་རྒྱས་ལ་ང་ཅག་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡིན། དེ་ནེ་དག་ས་ཁོང་ངི་སྔན་ལ་མོལ་ཏེ་ནང་བཞིན་དེ་ནེ་ཊའིམ་མི་ཤོར་ཊེཇ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་བ་སེ་ང་མ་ཌི་ཊེལ་ཅིག་ན་མི་ཆ། དེ་ནེ་ཉེ་རང་ངི་མ་ཧྲན་ཏེ་ཤམ་མ་ཚང་མའི་རུས་བོར་བ་ཙ་ཤམ་མ་ཚང་མའི་དེ་ནེ་ཁྱེད་རང་ཉེ་རང་སྙིང་པོ་མཐོན་པོ་ཅོ་ཙ་ནོ་མོ་ལེ་རང་ངི་ལོ་གཅིག་གཉིས་སི་མེ་ནད་ པོ་ཟ་ཡ་མ་སྐྱོད། དེ་ཕེ་ཁེ་རེ་ནང་ཉེ་རང་ཁེ་རེ་ན་ཤམ་མ་ཕྲུ་གུ་ཚང་མའི་ཁེ་ཕེ་ཁེ་རེ་ནང་མོ་རེ་ཏེ་ཙོགས་ཤིག་རིས་པེཀྚ་ཚུ་རེ་ན་ནོ་མོ་ལེ་ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་རེ། དེ་ནེ་ཅེས་ཏེ་ཕྲུ་གུ་ལེན་ཡས་དེ་ནེ་ཉེ་ཆ་རང་ང་ད་དང་དེ་ནེ་ཉེ་ཆ་རང་སོ་རེ་ཅན་འདུག། ཉེ་ཆ་རང་ང་འཇིག་རྟེན་པོ་ཁོ་རང་ཁུ་རི་ཅི་ཚང་མ་ཧ་གོ་ཆ་འདུག། ང་ཁ་ཏ་ཁྱོད་ཏེ་སི་ཤན་གྱི་ཊི་ཅར་ཅིག་ཡིན་མ་ག་དེ་དུས་ལ་ང་ཅག་དེ་ཟུག་ཕེ་སི་ལི་ཊིས་མི་ནུག། དེ་ནེ་མེད་པ་སང་ན་ཁེ་རེ་ནང་པྲི་ལིམས་པི་ཡང་ན་25000ཞིག་ཡོང་རོགས་ཧ་ལེ། དེ་ནེ་མེན་སི་པི་ཡང་ན་སྐྱོད་དེ་ཁེ་རེ་ནང་ཁོང་ཐར་ཀེལ་ལུས་སེ་ཁེ་ན་དག་ས་UPSCའདི་ཀ་ཁེ་རེ་ནང་ཐར་ཀེལ་སྐྱོད་དོ་ནོག། དེ་ནེ་དེ་ཕེ་ཁེ་རེ་ནང་ང་ཅག་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནེ་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡིན། ནོ་མོ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཟེར། དེ་ནེ་དུས་གང་པེ་མ་ལེན་པ་ལ་དེ་ནེ་ཉེ་རང་ང་ཁེ་རེ་ནང་ང་ཅག་ཤམ་མ་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནེ་ཁེ་རེ་ནང་ང་ཨ་མ་ཚོགས་པའི་ཚབ་ཞུས་སེ་ཉེ་རང་ང་མགུལ་དར་ཕུལ་ལེ། ཉེ་རི་ཡབ་ཡུམ་ཚང་མ་ལ་ནོ་མོ་ལེ་རིག་ འཛིན་དབང་མོ་ལེ་ཡ། ཀྱང་ཀུན་ལ་ཞབས་ཕྱི་ཅིག་ཅིག་ཤོད་ད། ཉེ་རང་ང་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེས་མང་པོ་རག་པ་ཡ་ལེ་ད་ཧེ་ནི་ཨ་ཟུག་ཤོད་ཟེར་ནི་ཁོང་། དེ་ནས་ཁོང་ངི་ཨ་བ་ལེ་ཨ་མ་ལེ་ཚང་ཀ་འི་ཀ་མ་ཝེལ་ཀམ་ཞུ་ཨིན། མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཨིན། ཉེ་རང་སོ་རེ་ཅན་ནི་ནོག་ཕ་མ་ངོ་སོ་རེ་ཅན་ནི་ནོག། ཉེ་རང་ཙམ་ཞིག་དཀའ་ལས་བར་དོ་ནང་མཉམ་པོ་ཉེ་རང་ངི་ནུ་མོ་ལེ་ཡ་སིལ་ཅུག་པིན། ང་ང་རང་ཨ་པ་ཏ་ཨིན་ནོག། ང་རང་གཉིས་ཀའི་ཧ་ཏི་གཉིས་ཀ་མཉམ་པོ་དུན་ལ་ཡ་ཏན་ན་ཙམ་ཞིག་དཀའ་ལས་བར་དོ་ནང་མཉམ་པོ་ཨ་ཟུག་ཅོ་ཨ་པིན། ཧ་ལེ་ཁོང་ངི་ཕི་ཡ་དེ་ཚང་མ་ནི་དེ་མི་ཤེས་ཤེས་ཡ་ཟུག་ཡོད་པིན། རེ་བ་ངོ་ཅོ་ཅེས་མེད་པིན། ཁོང་ངི་ཨ་བ་མ་ངུན་ཡ་མ་ན་ཚིར་ཁན་དྲག་པའི་མི་མེན་ནོག། ཡ་ཨིན་ན་ཟུག་ང་ཏང་ནོར་མལ་ཨ་བ་ཨ་མའི་གི་ཕྲུ་གུ་གི་ཙམ་མ་ན་གོ་ཐོན་ཅུག་སེ་ང་ཏང་ཐར་ཁྱེར་ཁོ་ནང་དེ་ནས་ཨང་དང་པོའི་ང་ཏང་IASཨ་ཟུག་ཡི་ཐད་ལེབ་ཅུག་ཅེས་ལ་དེ་ནས་ཨ་བ་ཨ་མ་ངུན་ནི་རོགས་པོ་མ་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ཨིན་ཏེ་འདུག་བསམ་ན་ དེ་ཕི་ངེ་ཚེ་རང་གཉིས་ཀྱི་ཁག་པོ་ཨི་ཙམ་སེ་ཅེས་ལ་ཨི་ཙམ་སལ་ཅེས་པ། ནོ་རིག་འཛིན་དབང་མོའི་མི་ཚེ་ཨི་ཙམ་རྒྱ་ལ་ཅོ་ཅེས་ལ་མ་ནི་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨ་བ་ཨ་མ་གཉིས་ཀ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལ་བསམ་རེ་དེ་རིང་ཡང་ཤམ་ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཤན་ཀ་མི་ཊི་ཚང་ཡང་ནང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཤམ་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་ནང་ཡུལ་མི་ཚང་མའི་ཚོགས་ན་ཡ་རེ། དེ་ནས་ནོ་རིག་འཛིན་དབང་མོ་ད་ཁོ་རང་སྔན་ནང་པ་ནང་དེ་ནས་སོན་པོ་ནང་མ་ཌི་སི་པི་ལིན་ཅན་ཆེ་ཁག་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ཅིག་ངས་དེ་བཞིན་ཁོང་མ་ཌི་སི་པི་ལིན་ཅན་བཞུགས་སོ་ཁན་པོ་ཟ་སེ་ཡུ་ཨ་ང་ཏང་ཡི་ཀ་ལེབ་སེ་ཡིན་ནོག་བསམ་ན་དེ་སྐོར་ལ་ཁོ་རང་ངོས་ནས་ཞུས་འགྲོ། དེ་རིང་ང་ as a Vice Chairman of Education Committee ཤམ་LBAཤམ་ཨི་ཀ་ནས་དེ་རིང་ཚར་མ་ཆ་ཡང་ལ་ཞིག་ཅིག་གོ་ཨ་ག་ཟུག་ཡི་ཁྱེར་ཡིན་པོ་ངས་ཧ་མེ་ཤ་ནམ་རྫོགས་ནང་དེ་ན་ད་ཅི་ཅོ་རྒྱལ་དེ་ཁན་པི་ཀ་མང་ཆ་ང་སྐུལ་ཁན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ག་མེན། ནོ་རིག་འཛིན་དབང་མོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ནང་མཉམ་པོ་རི་ཀུ་ཨེསྚ་ཅིག་ཅིག་ང་ཞུ་ཡིན་ཅིག་ར་ཤམ་ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཤན་ཀ་མི་ཊི་མེམ་བར་རི་ཚུལ་ལ། ང་ཞ་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་སི་མེམ་བར་ཚང་མ་ཡིན་ནང་ཤམ་ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཤན་ཀ་མི་ཊི་མེམ་བར་ཚང་མ་ཡིན་ནང་རང་ངི་ཅན་ལེ་ནང་ནས་འགྲོ་སོང་མ་ཉུང་རིག་བཏང་ཡིན་ནང་འཛོམས་ཡིན་ནང་ ཤམ་མི་ནང་ང་ཡོན་ཏན་ནི་ཕྱིར་ཀ་ག་ཟུག་ཞིག་ཅོ་རྒྱལ་ཟེར་ཁན་པི་ཀ་ཧར་སེ་ཊར་ཌེ་ཧར་སན་ཌེ་ཙོགས་ཤིག་ག་འཛོམས་ཡིན་ནང་ཡོང་བ། དེས་ནང་ངི་ཁུ་རེ་ཀི་ང་ཏང་ཤམ་མི་ནང་ང་སྔར་གོན་མེད་ན་ཡོན་ཏན་ནི་ཕྱིར་ཀ་མ་ན་རྒྱལ་ལ་ཡོད་པིན། ད་ཐུ་ཨ་རི་ཐུ་ཨ་རི་སོང་ད་ཡང་ཡང་རྒན་ང་ཁྱེར་སེ་སི་ཕེ་ཅི་ཅོ་བོ་སོག་ཟེར་ཁན་པི་ཀ་ལེ། ལས་མ་ན་མང་པེག་ཅོས་པིན། ང་ཅ་ལོ་ཉིས་སི་ཕི་ཡ་སྐ་ལེ་ང་ཀ་ཆོལ་དན་ངུན་ཧ་ལེ། ང་ཅ་ཏི་ཀ་ན་ཀ་ཨ་ཟུ་ཨང་སོ་ནམ་རྡོ་རྗེ་སྐུ་ལུ་ནང་ངུན་ཅིག་ཏུ། ཚོ་ལ་ཕུན་ཚོགས་ལེ། དེ་ནས་ཨ་ཙོང་ལེ་སིང་རྡོ་རྗེ། ཨ་བིར་བིར་ཆ་ཀ། སྟོབས་ལྡན། ཏེ་ན་བཞུགས་སེ་མིན་ཁོང་ལ་སྐད་བཞུགས་སེ་འདུག་པིན། ང་ཚོ་ཚང་མ་ནམ་ཞིག་འཛོམས་མེད་དང་ཨི་ཀ་ཨི་ཡོན་ཏན་པོ་ག་ཟུག་ཤི་ཡ་རྒྱལ་ལ་ཁྱེར་ར་རྒྱལ་ཁན་བི་ཀ་ཅི་ཟེར་ན་ང་ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཤན་མ་ན་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ཁན་ནི་བེག་གྲའུན་ཌ་ཞིག་ང་མེན། ཀ་ཆོལ་དན་ནི་འུ་སྐྱོང་ངི་ནང་ང་ང་ཅ་ཡོན་ཏན་པོ་རྒྱལ་ལ་ཁྱེར་ཆ་སི་སོན་འགྲོས་ཅོ་ཨ་ཏེ། ཏེ་ནེ་ཀ་ཆོལ་དན་ནི་དག་ས་ཡི་ཀ་ཁྲོས་ཏུ་ལ་ཅ་ང་ཅ་ཤམ་མི་ནང་ང་ཨེཌ་ཝའི་ཛ་རི་ཊིམ་ཅིག་ཁོ་རང་བོར་ཏེ་ཡོད་ལེ། ཏེ་ཨེཌ་ཝའི་ཛ་རི་ཊིམ་བི་ནང་ང་བོ་མ་ཏ་ཉེ་རང་ཝེལ་ཀམ་ཞིག་ཉེ་རང་དུས་ནི་ཐོབ་ན་ཡུ་ཅུབ་ཉེ་རང་ཨིས་ཏིང་ན་པོར་ཊི་ཨོ་ཌི་ཡོ་ནང་ཉེ་རང་ལ་སྐུ་མ་མང་པོ་ཆ་ཆ་ཟེར་ནོག། མ་ཨིན་ནང་ཏེ་བའི་ནང་ནེ། ཏུ་ཤུན་ཙི་ཕིང་སེ་ཏེ་བའི་ནང་ཨེ་ཟེ་མེམ་བར་ཉེ་རང་གུ་རེད་ན་ང་ཅ་ཕི་སོ་ཏེ་ཅན་སོར་ས་དག་ཤམ་གང་ཏེ་ཕི་ཏེ་བའི་ནང་ང་ཅ་ཨེཌ་ཝའིས་ཏེ་ཅི་སི་ཀྱ་ཏེ་སོན་ནི། དམ་པའི་ཆོས་ཏུ་སྟོན་ད་པའི་ཧ་ཏུ་གནས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡི་ཕིག་ས་ལི། ཏེ་ནེ་UPSC ཀྲེག་ཏན་ང་ཏང་ཤམ་མི་དཔལ། ཤམ་མི་ཡལ། ཏེ་ནེ་ནུབ་ལེ་ཐང་པི། ཨ་བ་ཚིག་རྣམ་རྒྱལ་ལ་ཨ་མ་ལེ་ཀུན་ཐང་ཉིས་ཀྱི་ཕུ་མོ་དཔའ་མོ། ཕུ་མོ་རིག་འཛིན་དབང་མོ་ལེ་ཨ། ང་ཅ་ཤམ་ཤེས་ཚོད་ལྷན་ཚོགས་དང་མུ་ཏི་ཁ་ཏེ་ལྷན་ཚོགས་སི་ཆོག་ཁང་། ཏེ་ནེ་ཡི་རང་ལ་ཤམ་མི་དཔལ་དར་ཅས་ཁ་སྐར། ཡི་ན་ང་རག་སི་དཔལ་དར་ཅས། ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡི་ཏུ་UPSC ཚོགས་སི། IAS ཨོ་ཕི་སར་ཚོགས་IAS PAS ཨོ་ཕི་སར་ཚོགས་སི་སྒོ་ཏུ་ཉུ་ཇུ་པི་ཡ་བག་སོང་སོན་པི། ཏུ་ཉེ་རང་ཡང་སྐད་ཕྱར་ད་ཏེ་ཀྱང་ང་ཅ་ཤམ་མ་ཚང་མ་ཞིག་ཡིན་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡ་ལེ། མིང་ཅར་ལུ་ཤམ་མ་ཏི་ཤམ་མི་ཕེ་ཡ་ང་ཏ་རེ་བ་ཅོ་ན་ཏི་ཡུ་ཏི་ཡང་ཏམ་ཅིག་ཇ་ཝན་རུ་ལུག་ཏུ་གྱོད་ང་ཏ་མ་ཨ་ཆེ་ལེ་ཀ་ན་ང་ཏ་ཨེཌ་ཝན་ཊེཇ་རྒྱལ་ལ་རྒྱལ་ལ་ནེན་ཏེ་ང་ཏ་ཨིན་ཊ་རེསྚ་ཅན་ཏེ་ན་ཡུ་མ་རྒྱལ་ལ་རྒྱལ་ལ་ང་ཏ། སྤྱི་ཚོགས་ལ་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ཅེས་སི་ང་ཏ་རེ་བ་ཅོ་ཉ་ལེ་ཡ། ཨིན་ན་ཙོགས་ཡང་ང་ཏ་ཤམ་ནང་པའི་ཚོགས་འདུས་པ་ཇ་ཡུཐ་ཚང་མ་ང་ཆ་ལེ་ཨ་ཆེ་ལེ་ན་པོ་ཞག་ཅིག་ང་ཆ་ཨིན་ཊར་ཨེཀ་ཊི་ཅོ་ཡོང་སམ་སེ་ཉ་ལེ། ཨིན་ན་སུ་ང་ཆ་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེན་ཨ་ཆེ་ལེ་ཨི་ཀ་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ། ང་ཡང་ཤམ་ནང་པའི་ཚོགས་གཙོ་ཞུ་ན་དེ་ནས་ཡང་ང་ཡུཐ་དག་ས་ཙམ་ཞིག་ཇ་ཝན་ཡོད་ཁལ་ཙེ་མི་ཀ་རུ་ས་ཤམ་མ་ཡོད་དེ་ཚང་མ་ད་སྤོས་པ་སྐྱེ་ཤ་སི་ཞག་ཅིག་ནོ་ག་ལེ། ཨིན་ན་དེ་ནས་ཡང་མང་པེག་ད་ཟེར་ཅེས་མེད་ན་ག་ལེ། དེ་ནས་ང་ཡང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེན་ཚེར་ཅིག་ང་ཆ་ཡང་ཨ་ཆེ་ལེ་ན་པོ་ཐུགས་སེ་ཙམ་ཞིག་ཡུཐ་ཡོད། ཏམ་ཅིག་ང་ཅག་ཤམ་མ་ཡུཐ་དོད་པུ་ར་ཐུགས་སེ་ང་ཅག་ཨ་ཆེ་ལེ་ཡང་པོ་ཨིན་ཊར་ཨེཀ་ཊི་ཅོས་སེ་ག་ཟུག་ཞིག་ཅི་རི་འདུག་ཟེར་རེ་ང་ཅག་ཊའིམ་ཅིག་ཨ་ཆེ་ལེ་ཐོབ་པའི་ཊའིམ་ཅིག་ང་ཅག་ཚང་མ་ཡོངས་སེ་མཇལ་ཡིན་བསམ་སེ་ཉ་ལེ། དེ་ན་ཟིན་མང་པེག་ཟེར་ཅེས་མེད། དེ་ན་ཚང་མ་ང་ཏང་སློབ་ཕྲུག་ཙམ་ཞིག་གོ་དག་ས་ཡི་ག་ཁལ་ཙེ་ཡ་ང་ཏང་ཨེག་ཛམ་པལ་ནེ་ཅེས་ཟེར་ནོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཟེར་ན་ཨ་ཆེ་ལེ་ཙོ་སིལ་ཡིན་བསམ་སེ་ང་ཏང་སིལ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཟ་རུ་རི་མཐོང་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡིན་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཚ་ཚང་མ་ང་ཚ་ཨ་ཆེ་ལེ་ཨ་མ་ལེ་ཨ་བ་ལེ་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེན་ཡ་ལེ། ཡི་ག་ཞིག་ཅེས་པོ་ལེ་ཡ་ཇུ་ལེ། ཡུ་ཧུ་ལེ་ག་མི་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ཡི་ག་ཇུ་ཞིག་ཅེས་སི་ཀ་ཕེ་ལི་སི་ཊེ་ཊི་ཞིག་ཅེས་སི་ཀ། Thank you so much. Thank you so much. ཡི་ག་ཁ་ཚ་ཡི་ངུ་གྲུབ་ཟ་ནེ་ང་ད་རྒྱ་གར་ལ་ཟ་དུ་ཡ་ལེ། ཡི་རྒྱ་གར་ག་ཟ་ནེ་ཅོ་ཡིན་ནོ་ནི་མ་སམ་ཇག་ཞིག་ང་ཡི་ག་ཡོང་སེ་ཟུག་ཞིག་ཞིག་ཆ་ནོ། ཡུ་ངའི་ཕ་མ་ནི་དེ་ཨོ་ནར་ལེ་སི་རི་མི་ལ་སོང་ནི་ད་ང་བུ་ཅེས་པོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་དེ་ནི་ངའི་སི་ཊུ་ཌེནཊ་ཚང་མ་ལ་ལེ་ཅོ་ནི་ག་ནོ་ནོ་མོ་མོ་པེ་རུ་སི་ང་རང་སི་ཊུ་ཌེནཊ་ད་all throughout, in fact, the subsequent one, སི་ཊུ་ཌེནཊ་ནང་དུ་སི་ཊུ་ཌེནཊ་དེ་ནི་ངའི་མེན་པོ་དེ་ར་ང་ཉ་ཉམ་པོ་ཨིན་ཊར་ཨེཀ་ཊི་ཅོ་ནི་ར་དེ་མོ་ཅོས་ཏེ། ཧ་ལེ། དེ་ནས་ཚེ་པེ་ཞིག་ང་ནི་བྲིཕ་ཨིན་ཊྲོ་ཌག་ཤན་ཅིག་ད་ཉན་ཏེ་སེམས་ལ་དེ་ཨིན་ཊྲོ་ཌག་ཤན་ཅིག་ལ་ལེ། ངའི་མིང་རིག་འཛིན་དབང་མོ་ཡིན་ལེ། ང་ད་ལན་UPSC Civil Services Exam 2024 རི་སའི་ཀལ་ཨིན་ན་ཐར་ཁྱེར་ཡོད་དེ། དེ་ནས་དག་ས་ངའི་སར་ཝི་སེས་ཨ་ལོ་ཀེ་ཤན་མ་ཆ་ནོག། བཊ་སི་ཝིལ་སར་ཝི་སེས་ཀ་ཨེག་ཛམ་ཨའི་ཐིང་ཉ་ཡུས་ཡོད་དོ། སི་ཝིལ་སར་ཝི་སེས་མ་ཏལབ་ཨིན་ནོག་གི་ང་ཏི་ཀན་ཊི་རི་བོ་ཌིཕ་རེནཊ་སི་ཊེཊ་སི་ནང་ཌི་ཝའི་ཌེཌ་ཡོད་པ་ཧ་ལ། འོ་དེ་སི་ཊེཊ་སི་བོ་ཌིཕ་རེནཊ་ཌིསི་ཊྲིཀ་སི་ནང་ཌི་ཝའི་ཌེཌ་ཡོད། འོ་དེ་ཌིསི་ཊྲིཀ་སི་ནང་ང་ཨིན་ཅར་ཇི་དང་སོང་ལེ་སེན་ཊྲལ་གོ་ཝར་མེནཊ་སའིཌ་ནེ། དེ་འོ་དེ་ཀུན་ཨོ་ཕི་སར་ཟེར་རུང་ཨི་ཨོ་ཕི་སར་རི་ལེ་བེལ་ལི་ཀ་ངའི་སེ་ལེཀྚ་ཆ་ཅེས་སི་ཀ་ཨཔ་ཀོ་ཡེ་ཨེག་ཛམ་ལིཁ་ན་ཧོ་ཏ་ཧེ་UPSC སི་ཝིལ་སར་ཝི་སེས་ཨེག་ཛམ། ད་ཨེག་ཛམ་མི་ནེ་ཤན་བོ་ད་བིག་ཊབ་ཡོད་ནོག་སོང་ལེ། ང་རི་ཨེ་ཌུ་ཀེ་ཤན་བེཀ་གྲའུནཌ་བོ་ཟེར་ན། ངའི་ཊེནཐ་ཚུག་པའི་ང་ལ་དྭགས་པབ་ལིཀ་སྐུལ་ལ་ཡོད་པིན་སོང་ལེ། དེ་ནས་11 12ཕི་ཡ་ང་ཏེ་སི་ནི་ལྡི་ལི་ཡ་སོང་པིན། ཏོ་གྲ་ཇུ་ཨེ་ཤན་ནང་པོསྚ་གྲ་ཇུ་ཨེ་ཤན་ཏེ་སི་ནི་ངའི་ལྡི་ལི་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་ནི་ཅོས་པིན་ཉིས་ཀ་ཨིན་ཇི་ཨོ་ལོ་ཇི་ཨརཐ་སའེན་སིས། དེ་ནས་འོ་དེ་སྟིང་ནས་ངའི་UPSCཕི་ཡ་ནི་ཨེག་ཛམ་བཏང་ཡིན་བསམ་དེ་པིན། ཅི་ཟེར་ན་ང་second year of my collegeང་ཨི་ཟུག་ཡིན་ན་པིན་སི་ཊུ་ཌེནཊ་ཡུ་ནི་ཡན་ན་ལྡི་ལི་སི་ཊུ་ཌེནཊ་ཡུ་ནི་ཡན་ན། དེ་འོ་དེ་ཡིར་པིན་ན་ང་པོ་ལི་ཊི་ཤན་སི་དང་བིའུ་རོ་ཀྲེཊ་སི་ཚང་མ་ལ་ང་དང་མང་པོ་ཡིན་པོ་ཨིན་ཊར་ཨེག་ཤན་སོང་། འོ་དེ་ཊའིམ་ཀ་དེ་ཅ་ལག་པོ་ཧ་གོ་རུག་པ་གི་ལ་དྭགས་པར་ཊི་ཀུ་ལར་ལི་སམ་པ་བཏང་ན་ང་དང་ཨི་ཀ་ཙམ་ཞིག་ལགས་ས་ཨོ་ཕི་སར་ཡོང་བ་འདུག། ཨི་མང་ཆེ་པོ་རྒྱ་གར་པ་འདུག་ཨ། ང་ཏི་DCནེ་བཏང་སེ་SPཨེ་ཝི་རི་ཝན་ཧ་ལམ་དེ་འོན་རྒྱ་གར་པ་ནོག། ད་ང་ཏི་ཀལ་ཅར་ག་ཟུག་ཤོད་ང་ཏི་ཨེན་ཝའི་རོན་མེནཊ་ག་ཟུག་ཤོད་ཨི་ཀོ་ལོ་ཇི་ག་ཟུག་ཤོད་དེ་ཁོ་ན་ཙམ་ཞིག་ཧ་གོ་བ་དེ་སང་ཕེ་ལ་ཅིག་ང་དང་ཧ་གོ་བ་ཨེག་ཅུ་ལི་ནི་ཧ་ལམ་ཧར་སི་ཊེཊ་ན་ཅིག་ཀྱང་ན་རང་རང་ཨི་ཨོ་ཕི་སར་སོང་ན་ཧོམ་ག་རེ་ནི་བི་ཧར་ཆ་ན་ཁོ་ཡ་བི་ཧར་རི་DCཐོབ་བ་སོང་ནི། པར་ང་དང་དེ་ན་དེ་པྲོབ་ལེམ་འདུག་གི་ལ་དྭགས་སི་ན་འདུག་སྟེ་ལ་དྭགས་པ་DCབོ་ཧོད་ཀམ་ཨ་ཏ་ཧེ། དེ་དེ་ཕི་ཡ་ཀོག་ཤིག་ལ་སྡུ་བ་ན་དེ་རིང་ལ་དེ་ཡང་ཅི་ཅི་གི་ལན་སི་འདུག་ཟེར་མ་ང་དང་ལ་པྲོབ་ལེམ་ཁོ་ན་ཧ་གོ་མ་པ་ལ་དྭགས་པའི་པྲོབ་ལེམ་བོ་ལ་དྭགས་པ་རེ་ཧ་གོ་ཅུག་པ་མིན་ནི། པར་པྲོབ་ལེམ་ཅི་འདུག་ཡ་ཧ་པེ་རེ་པི་རི་ཟེན་ཊེ་ཤན་ཧེ་ཧི་ནི། ཧ་གོ་ང་དེ་ཕྲུ་གུ་ཅི་ཞབས་ཀོན་ཕི་ཌེནས་མེ་ལེག་ཀར་ཏེ་ཧེ། ཡང་དེ་བསམ་ཅེས་པོ་ང་ལ་before you even sit for the exam ཧ་མ་རེ་མེ་ཡེ་ཧོ་ཏ་ཧེ་ཀི་ད་པེ་པར་ང་ནི་ག་ཟེར་འདུག་ཨེག་ཛམ་ཀོམ་པི་ཊི་ཤན་འདུག་ད་ང་ད་ཉན་ཅི་མེད་རང་ཟེར་འདུག་བསམ་སྟེ་ནོག་པ། དེ་པྲོབ་ལེམ་ཅི་ཆ་ནོག་ཟེར་ན་ང་དང་ང་དེ་རི་ཇེ་ནེ་རེ་ཤན་ད་ཐིག་ཧེ་ཨ་གེ་གི་ཇེ་ནེ་རེ་ཤན་ཙམ་ཞིག་ཡོང་ཆ་ཅེས་སུ་དེ་ནང་ང་དང་ནའི་ཨེཌ་མི་ནིས་ཊྲེ་ཤན་བོ་ཀོའི་ཨོར་ཅ་ལ་ར་ཧེ། ཧ་གོ་དེ་བས་ཁོ་ཡ་ཡོང་ཅེས་ཆ་ནི་ཇེ་ནེ་རེ་ཤན་བོ། ལ་དྭགས་པོ་ག་ཟུག་ཤིག་ཨ་གེ་ཆ་དེ་ན་ཇེ་ས་བ་ཌེ་ག་ཇེ་ས་ཨུས་ཀ་ཌི་ཝེ་ལོབ་མེནཊ་ཧོ་ག་འོ་དེ་བོ་ངེ་ཡ་ཚང་མི་ཆོ་ཅི་ནོག་པ། Not essentially civil services གཅིག་པོ་སི་སི་ཊེམ་མན་ཏོག་ཤིག་ལ་སི་ན་ངེ་ཤ་ཀོར་ན་འོ་དེ་བོ་མེན་ལ་སི་ངེ་ཆོ་ཅི་ནོག་པ་མ་ན་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་ངེ་ཚང་མེ་ན་ང་ཨི་བོ་ཨི་སམ་བ་དང་ཅི་སོ་ཀི་ང་ཨི་མང་སི་ཆེན་མིག་ལ་ན་ང་མ་ནི་ཉན་ཅེ་མེ་ར་ན་ཨོལ་རེ་ཌི་ཀོན་ཕི་ཌེནས་ལུ་སི་ཅོ་ཅེས་པོ་ཨི་པར་པོ་ཐིང་ཧ་ག་ལེ། आप जा सकते हो ऊपर, जब हर कोई जा रहा है, क्यों नहीं जा सकते? ཧ་ག་གུ་མ་གུ་མ་ཏེ་ལེ་ཆ་ཟ་ནེ་ནང་ང་ཡོད་པིན། ཀྱུང་ཀི་ལ་དྭགས་སི་ནང་གི་དེ་ནོ་སི་ཊྲག་གལ་ཀ་ཐོང་དེ་ནོ་སོང་ལེ་ང་ཏི་ཕའུན་ཌེ་ཤན་ཁན་ཅིག་ག་ལ་ཡོང་མེད། But again ཇེ་སེ་ང་ཏི་ཀ་ལ་དྭགས་སི་ནང་པིག་མོ་ལ་རབ་ཀི་ཤེས་རབ་པོ་ཨི་ཅ་ལག་ཅིག་ཅིག་ཡིན་ནོ། པར་སྟོན་ལུས་པོ་ད་སམ་གོ་ཆ་ཧ་ག་ཤེས་རབ་ཡོད་ཀ་ནི་མི་ཐིག་ཧེ་བོ་ཨེག་སལ་མེ་ཀུཆ་ཀར་ལེ་ག་པར་ཉེ་གི་ན་སྟོན་འགྲོ་ཟུག་ན་ལོ་ངེ་སེ་ན་ཅུས་ཅང་བིག་ཌིལ་མ་མོ་པ་ལོ་ཅིག་ཨེགསྟྲ་ལེན་ཅེས་མེ་ཀྱ་ཇ་ར་ཧེ་ཧ་ལ་བཊ་ཆ་ཅེས་པོ་ནོ་པ། You have to get there. जितना लंबा रास्ता है, that doesn't matter. You just have to get there. ཨ་ཀ་ཆ་ཅེས་མེད་ཐིང་མེ་ར་ལ། དེ་འོ་ན་ཚོགས་ལ་ཇེ་སེ་ངའི་ཨེ་ཇུ་ཀེ་ཤན་བེག་གྲའུན་ཌ་དེ་ནི་ངའི་UPSCཤུ་རུ་ཅོ་ཅེས་པོ་ནི། ད་ཧར་ཌལ་ད་མ་ནེ་མང་པོ་སོང་། སོན་རུ་ཟེར་ན་it took me 5 years. ང་ལོ་ལྔ་ཟེར་ཁན་ཨི་པུ་ར་ཨེག་ཛམ་ཡོད་ཁན་སོང་ལེ། ལོ་ལྔའི་ནང་ང་ ཕེ་ལི་ཡར་ཟ་མང་པོ་ཐོང་ཏེ་ནོ། ང་གོ་མ་ཡར་དུག་ཟ་ནི་ང་པྲི་ལིམས་པེ་པར་ཁོ་རང་མ་བིང་སོང་ལེ། और उसके बाद में फिर मेंस པོ་ང་མ་བིང་། དེ་འོ་དེ་སྟིང་མ་ཡང་ཡང་གོ་ནི་མེནས་མ་བིང་། དེ་ད་ཡ་ད་ང་མེནས་པོ་བིང་དེ་ནི་ཨིན་ཊར་བིའུ་ཁ་ཏང་བིང་སོང་ལེ། ཏོ་ཕའི་ནལ་ལི་པར་ཨ་གེན་དེ་ན་ཀི་ང་བྲི་ལི་ཡན་སི་ཊུ་ཌེནཊ་མེད་པ། ངའི་ནང་ནེ་མང་པོ་ཞུགས་ཏོ་ཇོ་ཇོ་བོ་ཧོད་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནཊ་ཧོང་གེ་ཧ་ལ། ང་ད་སྐུལ་ཟན་ཏེ་ཟེར་མི་ར་ཀི་ཕྲུ་གུ་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནཊ་ཡོད་ན་དེ་ནི་ཆ་མ་གོ་ཟེར་མི་ར། གལ་ཏེ་ང་དང་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནཊ་མེད་ན་ཁ་ད་ཉན་ན་མ་ནོག་ཙོགས་ཤིག་ང་མ་ནེ་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནཊ་ནི་མ་ནེ་མ་ནེ་མེད་པིན་སོང་ལེ། བཊ་ཧ་ཧརཌ་ཝརཀ་ཐ་ཧརཌ་ཝརཀ་ཅོ་པིན། དེ་ཀོན་སིས་ཊེན་སི་ཧོང་ལུས། ཌིསི་པི་ལིན་ཀེ་སཱཐ་ཀི་ཡ། ཏོ་ཕའི་ནལ་ལི་ཧོ་ག་ཡ་ཧ་ལ། དེ་ད་ང་ཏི་ཟེར་ན་ཨིན་ན་ཀན་ཤི་ན་ང་ཏི་ཀན་ཤི་ན་UPSCབོ་ཊཕ་ཨེསཊ་ཨེག་ཛམ་ཏོ་སུན་ན་ཡོང་སོང་ལེ། ད་ང་གལ་ཏེ་ངའི་ཟེར་ན་ཀི་ང་མ་ནེ་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནཊ་ཇི་མེད་པིན། པར་ང་ཧརཌ་ཝར་ཀིང་ཡོད་པིན། And still I got through. ང་གུ་ཅོ་ཤོ་སི་ཉན་ཧ་ལ་ཡུ་ཅོ་ལ། ཏོ་I don't think आप में से कोई भी होगा ཀ་ལོ་མི་ཉན། སྟོན་འགྲོ་ཅོ་ཅེས་པོ་རང་ལབ་པིན་ན་ནོ། པ་ཤེས་རབ་ད་ཟེར་ཡང་ཙ་པིག་ཤིག་ཧ་ལ་ཁུག་ཤིག་ང་དང་ཐོབ་པ་ཏེ་ཡོང་ལོ། པར་སྟོན་འགྲོ་རང་ལབ་པིན་ན་ནོ། ཏོ་ཕིར་ཡུ་མི་ཉན་ཅེས་ཤིག་བིལ་ཀུལ་ཧི་ནི། ཐིག་མི་ལ། སི་ཝིལ་སར་ཝི་སེས་ཀེ་ལི་ཡེ་ཁོ་ཡ་ཚང་མའི་ནང་ནེ་སུ་ཞིག་ཨེ་སི་པའེར་ཅོ་ཡོད་ན་ངའི་བྲིཕ་ཅ་ལག་ཅིག་ཤད་ཨིན། ཏོག་ཤིག་ཨེག་ཛམ་ཡོད་ཀྱག་དེ་ནེ་འོ་ཏེ་སི་ནི་ང་དང་ཨིན་ཊར་ཨེག་ཤན་པར་ཏེ་ཀ་ཆེན་ཐིག་མི་ལ། སི་ཝིལ་སར་ཝི་སེས་མེ་ཀྱ་ཧོ་ཏ་ཧེ་སི་ཊེཇ་གསུམ་ཡོང་སོང་ལེ། ཕརསྟ་པོ་ནོ་པྲི་ལིམ་ནེ་རི་སི་ཊེཇ། པྲི་ལིམ་ནེ་རི་སི་ཊེཇ་ནང་ང་ཨ་རའུནཌ་13ལེག་ཕྲུ་གུ་ཞིག་གི་ཕོམ་ཞིག་ཀང་ནོ། ཨེག་ཛམ་ཏང་ང་ལ་7ཊུ་8ལེག་ཕྲུ་གུ་ཞིག་ལེབ་བ་ནོ་སོང་ལེ། པྲི་ལིམ་ནེ་རི་སི་ཊེཇ་པེ་ཕིལ་ཊར་ཧོ་ཀེ་13,000ཕྲུ་གུ་ཞིག་མ་ནེ་སི་ལེཀྚ་ཆ་མ་ནོ། ཨུན་7 8ལག་མེ་སེ། འོ་ཏེ་13,000ཕྲུ་གུ་བོའི་ནང་ནེ་མེནས་ཏེ་ཡ་ནོ། ཕའོ་སབ་ཇེཀྚིབ་པེ་པར་དགུ་ཡོད་ཀྱག་ང་ཏོ་གྷན་ཊ་3མི་པེ་པར་ཕི་ཏོ་གྷན་ཊ་3མི་པེ་པར་དེ་སོང་ནོ། ཧབ་ཏ་ཉིས་སེ་ཕེ། ཏེ་བོ་ཕི་ཟི་ཀལ་ལི་ཡང་ཏོག་ཤ་སྐགས་པོ་ནོ། ཀྱུང་ཀི་ཨབ་ཀོ་བོ་ཧོད་ལིག་ན་ཧོ་ཏ་ཧེ་ན། འོ་ཏེ་མེན་ཊ་ལི་ཡང་ཊེག་སིང་ཡོང་ནོ། ཅི་ཟེར་ན་སབ་ཇེཀྚ་ཅིག་ཅིག་གི་པེ་པར་ཡོང་མ་ནོ། ང་མོ་སབ་ཇེཀྚ་ལྔའི་པེ་པར་ཡོང་ནོ། ཕི་ཏོ་སབ་ཇེཀྚ་ལྔ་དྲུག་ཅིག་པེ་པར་ཡོང་ནོ། ཏོ་བོ་ཧོད་ཨབ་ཀོ་ཁུད་ཀོ་རེ་ཟི་ལི་ཡེནཊ་རག་ན་ཧོ་ཏ་ཧེ། འོ་ཏེ་མེན་སི་ཊེཇ་ཀྱང་13000ཕྲུ་གུའི་ནང་ནེ་2500ཅིག་མ་ནེ་ནང་ང་ཆ་མ་ནོ། ཨིན་ཊར་བིའུ་གི་སི་ཊེཇ་པེ་2500ཕྲུ་གུ་ཞིག་ནང་ང་ཆ་མ་ནོ། འོ་ཏེ་ནང་ཡང་ཕའི་ནལ་ལིསྚ་ནང་1000ཕྲུ་གུ་མ་ནེ་ཡོང་མ་ནོ། ཏེ་ངས་ཧ་གོ་ར་ཀི་ཙམ་ཞིག་ཕིལ་ཊར་ཆ་བ། But even then ངས་ཏེ་བོ་ཏེ་བས་ཟེར་ཏེ་མན་ཀི་ཀགས་པོ་སྟན་ཏེ་མན། ངས་ཏེ་བོ་ཟེར་ཏེ་ཀི་ང་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནཊ་ཙམ་ཞིག་མེད་པིན། ཧ་གོ། ཏེ་ཙམ་ཞིག་ཤེས་རབ་ཟེར་ཏེ་མ་ནེ་བྲི་ལི་ཡེནས་ནི་ཐ། བཊ་ཧརཌ་ཝརཀ་ཐ། ཏོ་ཧོ་གྱ། ཐིག་མི་ར། ཏེ་བས་ངས་ཨང་ནི་འོ་ན་ཟེར་ཧརཌ་ཝརཀ་པེ་ཀ་ཕོ་ཀས་ཅོས། ཧརཌ་ཝརཀ་སེ་ཧི་ཨབ་ཇ་ཨོ་གེ། ཀོན་སིས་ཊེནཊ་ར་ཧོ། རང་ནང་ཉམ་པོ་ཨོ་ནེསྚ་དུག་ཀི་ངས་སིལ་སིལ་རད་ན་ཏེ་མན་ཀི་ཇསྚ་ར་ཊ་ཏང་སྟེ་ངས་སིལ་ཏང་སྟེ་ཅ་ལག་གུན་ཧ་གོ་ཅེས་སི་ཀོ་ཤིཤ་ཅོས། ནང་ཀ་ཟུག་ཤིག་ནང་ཅི་ཅོ་ནང་ཏེ་བོ་སིརྥ་སིལ་ཅེས་མན། ཀོམ་པི་ཊི་ཊིབ་ཨེག་ཛམ་མན། ལའིཕ་ནང་ཀ་ཟུག་ཤིག་ཅི་ཅ་ལག་ཅི་ནི་ནང་འོ་ཏེ་བོ་ཨེག་ཅུ་ལི་ཧ་གོ་ཅེས་སི་ཀོ་ཤིཤ་ཅོས་ཀི་ཡེ་ཧེ་ཀྱ་ནང་ང་ཡི་ལྡེ་མོ་ཚོར་ར་ཚོར་ར་མི་རག་ང་ཅུང་ངིན་ར་ཅུང་ངིན་མི་རག་ཟེར་ཁན་ནོ། ཨིན་ཊེན་ཤན་བོ་ལྡེ་མོ་ཡོད་ན་ཨབ་བེ་སེ་ཧི་ཨེག་སེ་ལེནས་ཀར་ལེ་ཏེ་ཧོ། ཅི་ཅ་ལག་ཅི་ནང་ཏུ་ངའི་ཨེག་སེ་ལེནས་ཆ་ནོ་སོང་ལེ། འོ་ན་བ་ངས་ཟེར་ཀི་ please focus on hard work ཨོར་ཕིར་ཨིན་ཊེ་ལི་ཇེནས་ཨབ་ནེ་ཨབ་ཀོམ་པེན་སེཊ་ཧོ་ཇ་ཏ་ཧེ། ཐིག་མི་ལ་ལེ། ད་དག་ས་ཇར་ནི་ད་ཨིན་ན་ཨིན་སོང་ལེ། ད་སེ་ཀེནཌ་ལི་ངའི་ཨེཌ་ཝའིས་ངའི་ཨ་ཟེར་ན་ཕརསཊ་པོ་ངའི་འོ་ན་ཟེར་བི་ཞན་ཟེར་མི་ར་ང་དང་བི་ཞན་བ་ཌ་ར་ཁོ། དག་ས་ངའི་ཆུང་ངུན་ནོག་པ། You have a lot of life ཧ་ལ། ཨི་ཙམ་ཞིག་ཆུང་ངུན་ཞིག་ག་པ་དག་ས་ནེ་སམ་པ་ཏང་ན་ཀི་ང་ད་ཆུང་ཆུང་ཞིག་ཐོབ་ན་འགྲིག་ཅེས་རག་ཟེར་ན། ཏེ་ནེ་ཆེན་མོ་སོང་ད་མང་ང་ཆུང་ཆ་ནོག་ཏེ་ནེ། ཅི་ཟེར་ལའིཕ་པེ་མི་ན་མི་ན་སྟན་དུག་པ་ཧ་ལ། ང་དང་གོ་མ་མི་ན་ཆེན་མོ་སམ་པ་ཏང་ན་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཙིག་ཏེ་རི་ཡ་ལི་ཊི་བོ་ཧིཊ་ཅོན་ཅོན་ན་ཆུང་ཆ་རག་ཨོ་ཊོ་མེ་ཊིཀ་ལི། ཏ་ཆུང་ནེ་ཕ་ལ་སི་ཊཱརཊ་ཅོ་ན་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཏེ་ག་བང་ལེབ་ཅེས་རག་མི་རག་མ་ན། ཤ་མ་ཟེར་ཏེ་ང་དང་ཟེར་ཞིག་ཤོང་དུག་པ་ཀི་ཤ་མ་ཤེས་རབ་ཅན་ཤ་མ་རུས་ཅན་ཟེར་མི་ར། ཏ་འོ་ཏེ་ཤེས་རབ་ཅན་ཏ་ཧ་འོ་ག་རུས་པོ་མེ་ད་ཆེན་ཆ་ཁན་པོ་ཙེག་ཐུང་དུག་ཟེར་མི་ར་ཀ་ལེ་གུ་ན། འོ་ཏོ་སོང་ཏེ་ནོ་ཡ་ཏེ་བོ་ཆ་མ་ཇུ། ཐིག་མི་ལ་ཁོའི་ཆུང་ནེ་ནོ་སབ་ན་བོ་ཧོད་བ་ཌ་ར་ཁོ། མ་ནེ་དོག་ཤ་སབ་ན་ཆེན་མོ་ཏོས། འོ་ཏེ་སབ་ན་ཆེན་མོ་སྟ་ཅེས་སི་ཧིམ་མ་ཏང་བོར་འོ་ཏེ་ཀམ་པི་ལིཊ་ཅོ་ཅེས་སི་ཧིམ་མ་ཏང་། བཊ་ཀོ་ཆིང་ཟ་རུ་རི་ཁོ་རང་ཙོགས་ཤིག་མི་རུག to be honest. དག་ས་ཁོ་ཡ་ཏ་ཨིན་ཊར་ནེཊ་ཨེཇ་ནང་ནོག་པ་ཁོ་ཡ་ཚང་མ། ཏོ་ anything like all resources དུག་མི་ར་དག་ས་ནེཊ་ཀ་ཁོ་ཡ་ཚང་མ་ཟིག་ས་དུག་པ་ལ། ལེཀ་ཅར་ཨབ་ཀོ་ཝ་ཧང་པེ་མིལ་ཇ་ཏ་ཧེ། སི་ཊ་ཌི་མ་ཊི་རི་ཡལ་མིལ་ཇ་ཏ་ཧེ། ཏེ་ངེ་སམ་མེད་ཀི་ཀོ་ཆིང་ཏེ་མི་དག་ས་ in this age ཏ་ཨིམ་པོར་ཊེནཊ་མི་རུག་ཡ། ཀ་ཅ་ལག་པོ་ཧ་གོ་མེད་ཀ་ཅ་ལག་པོ་ཁྱེད་ཝིག་པོའིནཊ་ཡོད། འོ་ཏེ་ཅ་ལག་པོ་པར་ཊི་ཀུ་ལར་ལི་ལྟས་ཏེ་ཡུ་ཊུབ་གུན་ནི་ཀ་ནེ་ལེག་ཅར་ཏོས་འོ་ཏེ་བོ་ཀམ་པི་ལིཊ་ཅོས་འོ་ཏེ་འོ་ཏེ་པཱརཊ་གུན་ཨེན་ཏེ་འོ་ངའེ་སམ་མེད་ན་ཐིག་ཏོ། ཨི་ཝན་ཀོ་ཅིང་ཅོ་ཆ་ནང་ཨབ་ཕུལ་ལི་ཨ་གར་དེ་ཏེ་བི་ཧོ་ན་ཀོ་ཅིང་ནེ་98%ད་སི་ཊིལ་ང་དང་ར་ལ་སོང་དུག། 2%ཞིག་ཧེལཔ་ཆ་རུག་ཅེས་ཁོའེ་ནོཊས་ཏང་སྟང་ནང་ཙ་པིག་ཞིག་ཨའི་ཌི་ཡ་ཏང་སྟང་། བཊ་98%ནང་ང་དུགས་ཏེ་འོ་ན་ཀམ་ར་ཅིག་ཅིག་ན་ལོ་ཁ་ཅིག་ཕུད་དེ་ཁོ་ཡ་རང་ཅོག་སང་ས་ལེ། ཏོ་ཀོ་ཅིང་ཀ་ཡེ་ཧེ། དེན་སེ་ཀེནཌ་བོ་སི་ཊ་ཌི་པ་ལན། སི་ཊ་ཌི་པ་ལན་བོ་ག་ཟུག་ཤེ་ཊའིམ་མེ་ནེཇ་མེནཊ་བོ་ལེ། འོ་ལེ་འོ་ལེ། ཊའིམ་མེ་ནེཇ་མེནཊ་བོ་ཨི་ཟུག་ཤེ་ཆ་རུག་ཡ་ལེ་ཀི། ཨོ་ཝར་ཨོལ་ཉི་མའེ་ནང་ང་ 8 to 9 hours གྱད་དགུ་གྷན་ཊ་ད་སིལ་གོས་སད་པིན་སོང་ཏེ་ང་ད་ཏེ་ནང་ཡང་ཨེག་ཛམ་ཡོང་ཡོང་ཅིག་མ་ཆད་པིན་ཀ་བི་ཀ་བི་11གྷན་ཊ་12གྷན་ཊ་ཆ་ཅེས་མ་ན། ད་འོ་ཏེ་ཊའིམ་བོ་མེ་ནེཇ་ཀ་ཟུག་ཆད་པིན་ཟེར་ན་ངའེ་ཞག་ཁོ་རང་ཌི་ཝའིཌ་ཅོས་ཏང་པིན། ཀ་ཅ་ལག་ང་ཀ་སྤོ་ཚོར་རག་ཏེ་ང་ལ་ཊའིམ་ང་ལ་ཛ་ར་སང་ང་ལ་ལིབ་སི་ལིམ་ཅེས་ཟེར་ན་ཏེ་ཟ་ནེ་ཕྲེཤ་ཡོང་མེད་ར། ཏེ་ཛ་རེ་སྟིང་ཅིག་ང་ལ་རག་པིན་ཡ། ཏེ་ཏེ་སྟིང་ང་ལ་མོ་ཚོར་ར་ཏེ་ང་ཛ་རེ་ཛ་རེ་སྟིང་ནེ་དུགས་ཏེ་ཨ་རམ་སེ་སི་ལ་པིན། ཏེ་འོ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་ང་ཡ་ཌི་པེནཌ་ཅོ་ནོག་སང་ཁོ་ཡ་ཁ་ཅིག་གི་ཌོ་ཀའོ་ལ་ཚན་ལ་སི་ཅེས་ཟེར་མོ་ཚོར་ར་ཁ་ཅིག་གི་ཌོ་ཀའོ་ཉི་མ་ལ་སི་ཅེས་ཟེར་མོ་ཚོར་ར། ཨབ་ནེ་ཧི་སབ་སེ་ང་དང་ངི་སི་ཊྲེནཐ་ཀོག་ཤི་ར་ཏེ་ཟ་ཙོགས་ལ་ཌི་ཝའིཌ་ཅོས། आपको कहाँ कब क्या कहाँ पढ़ना है ཧ་གོ། ཏེ་འོ་ན་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ཌི་ཝའིཌ་ཅོས་ཏེ་སི་ཊྲེ་ཊི་ཇི་ཀ་ལི་སིལ་ཅེས། ཁོང་ཞིག་ཁ་སྐྱོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ང་ཞ་ཁོང་ང་ཞིག་ཡོད་ཡ་པོ་སི་བི་ལི་ཊི་ཡོད་ན་ཊེམ་ཤིང་ནང་ཞིག་ཏེ་ནེ་ང་ཞ་ཁ་ཚེ་ང་ཞ་ཨིན་ཀ་རེཇ་མེནཊ་ཕི་ཡ་ནང་ཁེབས་ཟེར་པ་སང་ཏེ་ནེ་ཁོང་ང་ཡ་སྐབས་སལ་ཏེ་ཏེ་རིང་27ལ་ང་ཞ་ལི་ཝིང་ཨེག་ཛམ་པལ་ཨིན་ནོག་ཡ། སོང་པ་སང་ཨི་ཌིག་རི་བོ་མ་རྒྱས་པ་ཅོ་ཅེས་སི་ང་ཞའི་ཐབས་ཟད་པ་ཨིན་ན་ད་ཀ་ར་ཟ་སྟེ་ཏེ་ཆ་མ་ཐུབ་ཡ། ད་དེ་རིང་ང་དང་ང་ཡ་ལེབ་བ་ན་ང་དང་ང་ཀོ་ཅིང་སེན་ཊར་སོ་སི་ན་ང་ཡོད་ཀ་ནི་ང་ཚོར་ར་ཡ་ལེ། དེ་རིང་ཡ་སང་མ་ཡང་མི་ཧལ་ཀ་ཅོ་ཅེས་སི་ཡ། ངའེ་འོ་དེ་ན་ཤར་ཁ་ཅིག་ཡ། རིག་འཛིན་རྣམ་པའི་ཐིག་མ་དེ་ཡང་ཏེ་བོ་ཟེར་ཚར་བ་ཡ། ཏོ་ཡི་ཅག་སི་ཤ་ཏེ་བོ་ཚར་ཐུག་ཚར་མ་ཏེ་བོ་ཚོར་ཨིན། पसीने की स्याही से जो लिखते हैं अपने इरादों को, उनके मुकद्दर के पन्ने कभी कोरे नहीं हुआ करते। ཏེ་ཨེག་ཛམ་པལ་ཨི་ཀ་ང་ཏང་ཨིན་ནོག། ཡང་ཅིག་ང་ཏང་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་ཏེ་པེ་རེནཊ་ཨིས་བེ་ཊར་པེ་རེནཊ་མ་མ་རྒྱལ་ལ་མ་སོང་ཚང་མ་ངོ་ནེ་ཏང་ཏོང་རྒྱལ་ལ་མ་སོང་སོང་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་རང་ཏེ་ང་ཨི་ཀ་ཨི་ཤུ་འདུག། ཁོང་ངི་ཤང་ཨི་ཤུ་སེན་ཊར་མི་ཏི་ནང་ཏེ་མུ་ད་ཅིག་ཅིག་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཁོང་པེ་རེནཊ་མོ་ནི་ཤ་ཏེ་ང་ཤ་ཨིན་ཤུ་ནང་ཏེ་ཟེར་སི་ཡ། ད་པེ་རེནཊ་བོ་ཆུང་ངུ་ནེ་ཀ་ཟུག་བཟང་པོ་ཤང་ཟེར་ཁན་ཡ་ཚིག་ཉིས་ཉིས་ཟེར་སོང་ང་ཞུ་ཅེས་ཁག་ཅན་ཟེར་ཡ། बाप धूप में जलते हैं, माँ चूल्हे पे जलते हैं, तभी जाकर औलाद पलते हैं। तो एग्जाम्पल इसका ད་ཏེ་སྐབས་སུ་ལ་ང་མོ་ཁ་ནེ་ཏེ་ཅིག་ཨི་ཅེ་སང་མ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ཅེས་སི་སུན་དུ་ཅིག་མ་ཡ་ལེ། སོང་པ་དེ་རིང་ང་ཏང་ཤང་ཨེལ་བི་ཀ་ཚུ་ཡང་ཆོ་ཝའིས་པྲེ་སི་ཌེནཊ་ཁོང་ཝའིས་པྲེ་སི་ཌེནཊ་ཁ་ཅིག་བཞུགས་སུ་འདུག་ཡ། ཏེ་ནེ་ང་ཏེ་ཨེལ་བི་ཨེག་ཛེ་ཀུ་ཊིབ་ཝར་ཀར་མང་པོ་བཞུགས་སུ་འདུག། ང་ཏེ་ཇེ་ནེ་རལ་སེཀ་རེ་ཊ་རི་བཞུགས་སུ་འདུག། ཨ་ཅོ་ཨང་ཆུབ་བཞུགས་སུ་འདུག། ཏེ་ནེ་ཡུཐ་པྲེ་སི་ཌེནཊ་ཨ་མ་ཚོགས་པ་ཚང་མ་ཨི་ཀ་ཚང་མའི་ཀོ་ལོ་བོ་རེ་ཤན་ཨིན་ན་ང་ཏང་ཏུས་ཀ་ཏེ་ཕའི་ད་ནན་ཏེ་ང་ཏང་པྲོ་གྲམ་ཅིག་ཆུང་ངུན་ཅིག་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ཨོར་ག་ནའིཛ་ཅོས་སེ་ནོག། ཏེ་ཚང་མའི་ནང་ང་ཞའི་ཚང་མ་ཨི་ཚང་མ་སུ་ཀུལ་ཚང་མ་ལེ་ཊར་ཕུལ་པིན། ཏེ་ནེ་སུ་ཀུལ་ཚང་མ་སྐྱོད་མ་ཐུབ་སོང་། ཀ་ཟུག་ཤིག་ན་ད་ང་ཏང་འོ་ཟེར་ཡ་སྟེ་མ་ཨིན་ན་ཧ་ཡར་སེ་ཀེན་ཌ་རི་སྐུལ་ཌིག་རི་ཀོ་ལེཇ་ཡི་རུབ་ཏུ་པྲོ་ཕེ་སར་རང་ཡས་ཚང་མ་ལ་ང་ཨེལ་བི་ཤོག་ཁག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཡང་པར་ཊི་སི་པེནཊ་ཇུན་པེན་ན་ང་ཏང་ཡང་ཨི་ཨོ་ཀེ་ཤན་པོ་ང་སྟོང་པ་ཞུ་ང་ཀུན་ཚོགས་ཤིག་ཚོར་ཅེས་ཡ་ལེ། སོང་པ་སང་ཡ་ཚང་མ་ཨི་ཀ་ཚོར་ཅེས་ལ་ཏེ་ནེ་ཨ་མ་ཚང་མའི་ཏེ་ནེ་ཡང་ཡུལ་ལི་གོ་བ་ལྷན་རྒྱས་ཡང་ཚང་མའི་ཨི་པྲོ་གྲམ་བོ་ཡང་ཁག་ཅོས་ཏེ་ཨ་ནི་ ཏེ་ཚེ་ནང་ངོ་ལེ་ཡང་ང་ཏང་ཏེ་ལ་ཨིན་སི་པི་རེ་ཤན་ཞུ་ན་ཨེན་ཀ་རེཇ་མེནཊ་ཞུ་ན་ཏེ་བོ་ཨི་དུན་ལ་ལི་ཝིང་ཨི་ཀལ་ཊི་སི་ཊར་ལུས་ཅོ་ན་ཏེ་བོ་ང་ཏང་ཚང་མ་ཉན་ཅེས་ཟེར་བོ་ཡ། ཏེ་ཁོ་མ་ལ་རག་མ་བི་ཞན་ཆེན་མོ་ཡོད་ཀྱག། ད་ང་ཏང་ས་ཡོན་པ་ཨ་ཡེ་ཞིག་བོད་དེ་ནོ་ཅི་ཅོ་ཅི་ནོ་ཧ་ལ། ཡི་ཅེ་ཚང་མ་ཐུགས་ལ་དགོངས་སེ་འགྲོ། ད་ངེ་ཚང་མ་10་ལཀ་ཀེན་ཌི་ཌེཊ་ཨེ་པེར་ཆེ་འགྲོ། དེ་ན་1000་མེན་སེ་ལེཀྚ་ཆ་བེད་འགྲོ། དེ་ནེ་ངེ་ཚང་མ་སང་གོས་ཀྱི་འོ་མེ་ཀྲ་མ་ལ་ཡོང་ཅི་མ་ན། དེ་བོ་ཚོགས་ཤིག་ཨེ་སང་མ་ནོ། དེ་ནེ་ཁོང་བི་ཞན་བོ་ཡང་མི་སང་སོ་སོ་རེ་ནེ་ཤན་ལ་བི་ཞན་ཡོད་ཀྱག། ཡིན་ནི་དེ་བོ་བི་ཌབ་ཆ་ནོ། ཡིན་ནི་ཨི་རྒྱ་གར་ཡུལ་བོ་ཕའི་ནན་ཤི་ལི་ཨི་ཀོ་ནོ་མི་ཀ་ལི་ཀ་ཟོ་ཤུ་ཅེ། དེ་བི་ཞན་བོ་པྲོ་པོ་ཟལ་ནང་དེ་བི་ཞན་བོ་ཨེ་སང་མི་ཛ་ད་ནོ། ཡིན་ནི་ཨོ་ཕི་སར་ཚང་མི་དེ་ཕི་ཡ་ཁོ་མ་ང་ཏང་ཚང་མ་སི་ཝིལ་སར་བེནཊ་དེ་ཆ་ཞུ། ཧ་ལེ། དེ་བོ་སྐད་པ་སང་ཡིན་ནི་མང་པོ་ཆ་རག། ཡང་མང་པོ་མི་ཞུ་བཅུག་པི་ཀ། དེ་ནེ་ངེ་ཕྲུ་གུ་ཕ་མ་འོ་ལ་ཞུ་ཧ་ལེ། ཀྱི་ཐུང་ལ་ང་ཏང་མ་མི་ཡ་ཟུ་བར་པ། ཏེའོ་ཁྱེད་རང་ང་ཚིག་གཉིས་དྲིས་པ་ཞུ་དེ་ནི་ངས་ཚང་མ་དགོངས་པ་ཞུ་ཉ་ལེ། अभी मैं शीशा हूँ, आंखों में चुभता हूँ, जब मैं आईना बनूंगा, दुनिया मुझ में देखेगी। ཨ་མ་མི་ཚང་མ་ལ་ལེ། Thank you very much. ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡེ་ཤེས་ལེ། སྐྱོད་པ་དེ་འདྲ་ས་ཡི་ཀ་མ་ཇེ། ཕ་མ་ནང་དེ་ཚང་མ་མ་ནི་མང་པོ་ཡ་མ་ཇེ། ཞུ་བ་སྔ་ལ་ཕུལ་ཆ་ཡིན་མིན་པ་སྟིང་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ཡི་ཚང་མ་ཧ་ལ་པོར་དེ་མིག་མ་སོང་མ་སོང་མ་ཇེ་ཞུ་ཕ་མ་ཚང་མ་ཡི་ཀ་མང་མེད་ཞུ་མ་ཐུབ། དེ་ནི་ང་ཏང་ཇེ་སེམས་ཡིན་འགྲོ་གོ་བ་ལྷན་རྒྱས་ཡིན་ཁོང་ཚང་མ་ཆ་ལ་མང་པོ་ཞུ་ད། སྐྱོད་མ་ཐུབ་ཞུ། སྐྱོད་པ་སང་དེ་ནེ་ངེད་ཅག་ནི་ཀ་སྐྱོད་ཀ་ནི། དེ་ནེ་ཌིག་རི་ཀོ་ལེཇ་སི་དེ་ནེ་པྲིན་སི་པལ་སོ་སོ་པྲོ་ཕེ་སར་ལྷན་རྒྱས་དང་དེ་ནེ་ཧ་ཡར་སེ་ཀེན་ཌ་རི་སྐུལ་ཁ་སི། དེ་ནེ་ཡང་དགེ་རྒན་ལྷན་རྒྱས་སློབ་ཕྲུག་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ། ཡ་དེ་མིན་མི་ང་ཏང་ཞིང་ལས་ཐང་པའི་ནོ་མོ་ལེ་སོ་སོ་པེ་ཕ་མ་ལྷན་རྒྱས་གཉེན་དྲུང་ལྷན་རྒྱས། ཡ་དེ་མིན་མི་ཡང་ང་ཏང་ཡི་ཀ་སྐྱོད་ཀ་ནི། དེ་ནེ་ཁོང་གཉེན་དྲུང་ནང་མཛའ་བོ་མ་ཤེས་ནང་ཚང་མ་ལ། ཡི་ཀ་ཕེབས་ཤ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་ཡིན་ན་མིན་ན་ཡང་མ་ཟད། ད་ཡིན་ནའི་ཁ་ནི་ཟེར་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཚང་མ་ལ་འོབ་རྒྱ་སྐྱོད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ། ཇུ་ལེ་ཞུ།